Kami ho chu ipi, ina um, ina um. Tui sel e. Sel e. Na. Ho expectation sanga tui e o. Ipi um le? Ipi a le, ipi comment, itabanga comment, ipi um? Perfect. Tui sel e ta pa. Tui sel e ta. Like ipi tongo. Setang. Adu vala, ama hi adu vala, hama ham nga loi te. Ele, rating hi ijat na pi nom bom, 5 star ham, ijat na pi ti bom? Nang pio. 5 star na. Lima ma si. Dia dingin, kiman kasa in, ho middle class family ho dingai ne pha mong mong ahin na. Atui mong mong in, che hi le 10 out of 9 kapi. Themkhat chi piti sei dam, 9 kapi chi tia le, piti sei dam, atui na hi vat chu kasa ai pun jong le, piti sei da, al na khat um in na. Al du ho ding avang cha tui mong mong hin na. Ken chu ka du tho jong le. Miu si, i du dan kibang lo hin cha chen. Atui. Sukte ho. Welcome back. Avel in abonchauvin nikho pha. Tunia hi video khat na sim kit tai tivin. Tabang video sim ni ham tia le tuni hi, ikhat, phat sot pi ta video kan upload thei lo ji hin tin ya them khat in sei ka tin na. Kei jong boina neo neo ka nei jin video ka sim an pun na tia chu tunia hi restaurant khat vlog ana bol tivin, ti chu itabang ham, hoilai mun ham ti ho hi neo khat nei het nom diu ka tahsan in na. Chi hoilai ti le New Bazaar a bus parking koma Tete fast food, Tete hotel chi hi na. Tete hotel cum fast food hi na. Choi ga ve ven lang. Chau lang hi tai. Oh, chau lang. Chau aman ho chu ga kibet jing ven lang fried rice ti ho, egg item, ordinary ti ho na, paratha, drink kiti ho min na khat vei pi le. Amun hi ana lut ti ve o, itabang ham khat vei. Chi hi asung hi, amun hi, anu mama ni chi ga ve ven lang khat vei. Chicken Manchurian, pizza, chicken stick, aman le pork, thukpa, chicken stick, lollipop ti ho na, spring roll ti ho bon in um soh kei in. Chu hi, sei lo ang he, sai tan lai thil a bol lo in. Tete hotel cum fast food owner pa toh hin ka kimuto tauvin, kipa min. Tuni na phat man kap ta nin pi jin na, na nin bol jin. Ahile amun toh, location ahilo, ahile lai mun a pipi na koi uvam toh, tem khat ipi he, tem khat ga sei thei da le. Amun hi ahile New Bazaar bus parking chu hin na. Bus parking IB Road lam hilou a, chilang bus kinga na lang jo chu hin na. Chilai hi Tete hotel cum fast food ahin na. Keiho. Le ipi dia Tete hotel cum fast food hi nan sa am, tem than ga sei thei diam? Tete hi le ka chapa neo pen pa min ahin na. Jou teng le hotel cum fast food ka tina hi, kei a hi rate sang lou a ka bol ahin na. Ipi jeh ham iti a le, eiho hi middle class kitam ahin na. Ahin quality vang chu restaurant quality ka ja tho ahin na. Tua hi item seafood jong ka nei in, rice, senlang, Szechuan, seafood na, thukpa, shake kiti ho na. Abon a kim soh tho ahin na. Ahin aman tam lou ahi. Oh. Man tam lou a ka bol ahi. Oh, ahile restaurant khat chu le hi tho, ahi tho in na. Ahile mi koi koi, na koi tho de hi ni, ahivang ahile a menu rate hi ipi dia hi lou a nan sei ham, tem khat na ga sei di, ipi tup le dia nan sei ham tem khat. Chi hi na, profit vang chu kidei tho ahin na. Profit lou ding a chu business chu kibol lou ahin. Ahin, chilai New Bazaar la iti teng le, mi thinglhang a kona hung bazar hung kai na, restaurant lut nom, sum la nei lou ho tabang tam ahin na. Chi jeh a hi ken chi a rate pa hi ka suh ni ma, quality pa hoitah ka maintain na na. Portion vang chu themkhat ka suh lhom chet. Ti thu bou chu. Apha in na lunggel chu hoi in na. Nang Pathen in phatthei na boh in tin, hung lolhin jing in ti ka kinem in na. Ahile hilai a um kha lou ti lang, upcoming a um ding ho, thil neh thei ho, na um am, a hung lhung ding ho? Tua hi upcoming dinga hi ka plan hi, ikhat, dosa kiti ho na, grill hihen lang shawarma ti ho hi na. A machine vang chu ka nei soh kei hin na. Ahin tua hi ka koi nai lou hin, a season hung hi jep teng le na, koi di kati, et be di na. Ahile amun hi iti apat iti chan kihong ham, day bou ham, lou night ham ta? Timing to. Jingkah pung 8 na kona, nilhah lang pung 5, pung 6 ho chan hi alhangpi a ka hon na. Jan vang chu ka hon lou chu. Jan vang hon lou na. Jan kihon lou. Oh, ahile for example in YouTube channel nei ho adang dang hung mai thei hin na. Ahile, ahi chu min pan ho chun themkhat nanga amaho konin lou le, nanga konin themkhat offer na pe thei um dem, mipi ho a dingin? Tua YouTube a nang YouTube hihen lang koi a hijongle ahung ho na. Chua kona chu 10% ho chu discount kana pe di chu. Nang YouTube a kona ahung ho, nang kana ve na. Mimin Official a chu kana ve na tia hung sei vai le na, 20% chan a chu discount kana pe di chu. Okay, hoiyin sopi te ho, owners pa in asei ho chu kei mina, Mimin Gangte mina na ka chiu va ahile kei mina jong offer 20% discount an pe di katin chu kha be ga veu min lang. Hiche ho hi chicken manchurian, pizza, chicken stick, pork thukpa, chicken stick lollipop ti ho, dosa ti ho, bol in um soh kei in, amun hile hilai bus parking kom, Tete cum fast, Tete cum hotel fast food na, hichu hi in, hitin kipa min na, hi u chan chu in tin na ton tham na pa tin, bu in tin pa tin, hung lo le jing in, no chan chu dan tin kipa in. Ahile guys, tu hin themkhat customer anop pi tivin. Ahile sopi nang na min ni kiham, themkhat ga sei tivin. Mercy. Mercy ma. Ahile hoilai mun a pat a che, restaurant a thil nei dinga nahung ham? Gamphajan a che ma. Ha? Gamphajan. Gamphajan. Sopi nang la kha themkhat lang. Ka kiba hon ham? U chan ni hon na. Ahile tuni nahon ipi ipi na order uva themkhat ga sei thei di. Mi thei di ma chu. Ordinary chow na. Chicken 65. Oh, ahile tuni hi na order na first time ham? First time na. Nidang a to tamo, ahile na chi kha uva, mun dang a. Tua hi na order pen themkhat ga sei thei tamo. Chi to. Chi to chi na. Okay, guys, tu hi nan veu ti jou teng le review i bol diu hi. Oh, nan sei hon din. Tu hi le. Ahile tua hi mau lang te hi ipi ipi na order hon ha nang ten themkhat na ga sei thei hon di ha? Hoilai a kona nahung hon ham themkhat na ga sei thei di. Salbung a. Salbung a na. Nani hon a na kiba hon na. Ahile nang na order hon chu ipi ipi ham ga sei, themkhat ga sei mipi het dingin na. Ipi ipi ham hilai a ajao chu ham? Chicken chow. Chicken chow na, nang a le? Chi ordinary chow na. Oh, chi so chi. So, ahile nahon dinga na first time hon ham, ipi ti ham, hilai hi? First time a dinga. First time na. Ahile, ipi le hin le phot um in lang, review chu jou tin la kan sei kit de. Oh, atui le tui lou. Okay, chan chu tin. Tin ban nei chan nei veu tin, lang hi le. Coke, ve ve, drink lang ai ta, tui lang ho, hin jou ti le. Review na nei kit diu hi, na ve jing u ti le. Ahile guys, tua hi amaho ten an neh hen sei di tan. Ipi ipi te na neh hon chu themkhat ga sei mipi het dingin. Chicken to ordinary chow. Chicken to ordinary na. Nang ni hon a kibang na. Ahile, 10 of 10 line jana pin of 10 rating min. Adu dem ti ho themkhat ga na sei dia le. 8. 8 na, nang le na. 7. Ahile, ipi jeh a 7 na pe ham themkhat ga sei ti. Ga sei themkhat, ipi jeh a 7 na pe. Atui na va. Atui na va na sa na. Ke ahile nang le, ipi jeh a na pe ham themkhat ga sei o. Ka du te na. Ha? Ai ba, ka du na ai ba, ka du na fa, sauce thu ka sa de. Sauce thu na sa na. Thu ka du lou ya ta. Oh, ahile thil thu du hon, adu tho di ve. Du ve ta. Okay, ahile, hilai hi nang na neh a kha ai tan na. Ahile na loi ho na, a neh kha nai lou ho hung dia na deisah. Themkhat ga sei amun to, themkhat na loi ho chu ga ko themkhat mipi ho na. Nang na neh ahi jeh chu, amun to, na thil neh ho chu, themkhat ga sei le chu. Amun hi New Bazar bus parking lui kom. Tete na. Hotel min ga. Tete Hotel cum fast food. Chulai hi, mi dia hin sen na, na du du na ne jing thei hi. Aban le, drinks ho jong, seafood ho jong um in. Adu don ne jing thei na. Tui jong atui e. Okay, kipa umin na, sister. Ale, kipa umin na. Tui ta ni ni hon thei kipa da. Ale, nang ten ni asu themkhat ni gasei ti thei le, themkhat. Kahe, nani, jo, nani, lai lo na. Atui le tui lou dan ni, nai wan lou di na. Tun themkhat gasei le, ka rating themkhat kana gape dia na thil neh chu. 10 out of 10 lah ijat gape nom a? Atui e, ipi ti le. 10 out of 10 lah ijat rating gape ti le? Ka chicken chow ham piam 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 chu. Ijat pe nom a rating? 9 na. 9 na. Ale adang ho chu le ipi ti ham? Tui su ke na, chu china china ni ya. Chu chicken chow chow. Chicken chow chu nang khat gasei le themkhat. Chicken chow hi, ipi 10 out of 10 lah ijat pe nom am le? 10 na. Oh. Abon a tui le sa su ke na. Ahile, hoiya, kong kipa na ti te sal bung na. Ahile, mi hi, naloi hong hi, na kanai lou um di na. Ahile, nalunggel dan a hi mi, kaloi le kapai le mi jousen hin jon le, tu in te tia, nagel am, ho middle class family ho dia na. Ke price mantam nasa, mantam nasa, ta sio. Kana chu na, pa nasa na. Oh, ahile, naloi ho te pha ga ko tong le mi, amun to na. Lai, ane thei themkhat review ga bol lang. Kiphalam hi ta sei ta. Ga sa adim lo bi cha. Amun to na. Amun to, nathil ne ho chu atui dan themkhat gasei kati chu. Location. Location ho. Amun na. Bus parking kom cha ahi na. Ane thei jong atui e. Min hin jon uvin ga, iman mi pi ho ga suning lau na. Hin jon uvo, hin jon uvin atui e. Okay, guys, lai hi mun hi, hi sa ba ba nga hi, Old Bazar, Old Bazar, sorry. New Bazar bus parking mai ta ahi na lai nung, le lai hi, um jing ahi in, i sopi teni ho, lo sister teni nung, adu mama jing ho nung, ati chun, lai nung hi, ne chai kit hi ta na, hi chun, amun hi New Bazar hi na, sopi le nang mun tinam jousen, ho, ka sei dingin, middle class family ho dingin ahoi mama jingin. Restaurant thupi tah tah alut jou lou ho dingin gimchak chela mana man khom thei ahin na, mango chu ja som nga, restaurant thupi tah tah, sang chung lang ngen ahin na, chu hi koiman tapon iche jou lou ding hijongle, anei ten lung an gel uva hi chu tabang thil an sim hi kipa um in na. Ahi ti chun middle class family ho tabang ho dingin gachepi teitei uvin lang gane teitei kan sei. Ti pa hi, tia jong hung hung tan na. Ken review kan bol ding ahin. Chi hi, heu ten le ken kan pi ding ahin na. Chi hi, masang chu, ama hi, upa wa hi, food item ka bol ding tan na. Ahi ti chun, kanom tan in, na view vin tin, pa ti kanei pe kan bol ding, pa kanei khat customer ho na dong ti. Hello, sister te ma kan do thei di ha. Ipi order na bol got uva, themkhat na gasei peh thei di. Steam. Menu, menu, chi. Moi, chi. Steam momo, chicken rice, chicken chow. Chicken chow khat na. Vale, strawberry shake ni na. So, okay. Ale, hoilai mun a nahung hon a nahung tel ni. Pa da nahung. Welcome nom jang a. Welcome nom jang na. Ahile, nang ati nga restaurant hi lai hi na first time mo? First time ka lai. Okay, ahile, jo ti ne, na neh diu ahi na, tua chu na review ji um pon tin na. Na neh diu phat, phat review na bol kit ta lo. Pa mai chan chin tin, el gam nung, gam jang a pat hung kipan um in, ngailu thei uvin kipa um in tua hi ken kan neh ding hi na ve jing un tin le. Hello guys, tua hi jo a chu kan review, midang ho review ka ga bol in, ahoi thei mama jing in, tua hi ken review kan bol kit ding ta. Na amun hi le, Tete Hotel cum Fast Food amin a kiti in. Amun hi, hi khat lai New Bazar bus parking kom ta ahi jeng in na. Hia chun, tua ken kan khat ho hi le, order ho hi le. Chi paratha with gravy hi na ban le chicken chow na, chicken chow toh, thukpa toh, strawberry shake ahi na, itobang a hung um diam ti chu tai test kan bol ding ahin, ka neh jou phat review kan bol ding ahin na. Ati chun thanom tah in nei vetpi uvin lang. Abul a pat ajo sangin nei vetpi diu kan ti in tua hi kan pat ding tai o. Kan neh asa sot lou ding hi. Kin deu deu a kan neh lou le no, a video hung na boring diu ka tahsan in na. Ti tua hi paratha with gravy kan ti a ji tai. Ngai sa tui e. Mun dang a kijoh ho chu tui poi ti mo ma nei pon na. Alai hi, aman tu te ding in kiman kasa in, eiho middle class family ho ding a neh pha mong mong ahin na. Atui mong mong in, che hi le, 10 out of 9 ka pe. Themkhat hi, ipi ti sei ding ham, 9 ka pe ji ti a le, ipi ti sei ding ham, atui na hi, vat chu kasa a ipon jong le ipi ti sei ding ham, al na khat um in na. Al du ho ding a vang chu atui mong mong ahin na. Ken jong chu ka du tho in jong le. Mi ho si a, i du dan kibang lou hin cha chen. Atui, paratha mun dang a ho ta te ding ahin, aman jong alhom in, tui jong atui ti chu kan hesa in tin ban a tua hi. Chicken noodles khat ve na cha to. Atui e chong hi. Che al kasa na. Ha, al in ka du chi hin, che le, ipi ti sei ding ham, seafood type lam thing khun achi na. Ka du hin, asa to kel hin na. Anam hi, mui hin hen niang ahin na. Amui in, aban le, ipi ti sei ding ham, seafood ho, tabang ho khun themkhat achi jep in, achao themkhat ipi ti sei ding ham, themkhat apho ti ding ham, ahilou le anal du lou ho ding a vang chu na tui nan sa behseh lou va, tui kasa in na ken. Seafood lang ho to, ni a kimix down a ga ve uvin lang atui mong mong in na. Te bang, ha? Chao quality vang ahoi kasa in na. Ginchat khel in atui in, aman to te ding in atui mong mong in, eiho ga sei ding a mi, ane jou lou tamtah kium ahin na. For example, restaurant thupi tah tah chi jou lou, sum nei lou genthei te ding a vang chu. Hilai mun hi, Tete Hotel cum Fast Food, New Bazaar a um kiong tha hi, ngailut nei tah in hin jon uvin lang, tui kasa in na ken jong. Aban le chicken thukpa khat ven try kit, oh. Chicken thukpa hi, tabang ham khat ve na try kit ute. Lai chi chicken thukpa hi normal kasa na. Anjo athah adu lou ho na. Mi thil thah du lou ho, chi al du ho ding in atui mong mong e. Tui kasa na ka nong. Thah ong thah lou, normal thet. A normal kasa in na. Akila dan ho hi ima behseh um lou a, hile kilom in. Gravy. Heavy. Heavy na. Heavy, a heavy in. Ati chun damthei na. Light ma. Hichi hi, atui poi kati mo man hi pon. For example, athah na thei lou ho na. Ahilou le, for example, al na thei lou ho. I chi, ahilou le, ipi ti sei ding ham, malcha na thei lou mong mong ho ding a chicken thukpa ma. Thukpa hi, try uvin. Atui mong mong e, ka tot lou hin na. Ken ka neh jeh a ka sei phat ong hi pon, na neh teng le na het ding diu tan na. Ahilou le, ipi ti sei ding ham, achi, abol ho hin, asei dul jep en ti ho, akija jap jap jing cho ka kei pon na kei. Atui lou, atui lou ka ti jeng hin, chi hi ka sei ma bang a chu. Chi al le malcha thah ne thei lou, asung hat lou ahilou le, chu tabang ho ne ding ahi, dam thei nai ahi chi, thukpa hi. Atui mong mong kasa in, aban le chi hi strawberry shake khat in try kit to. As, guys, sei bia ding kei ta hi atui mong mong e, strawberry shake a mang chuna. Mun dang dang in ka chi na in, restaurant ho, ka ka la kichi ji tho in na. Hong le, chi hi, piti sei dam, piti sei da, athum du lou ho ding a vang chu, na du lou diu hi na. Kei hi athum du mi ka hi na. Aban le, chi hi strawberry shake hi pia dam thei nong ahi tho in. Thei lang pang mong mong hi, ka du, ka ngaisang in ati a chu, koi tabang thei du nom kha va, ahilou le, asung hat lou ahilou le, chu tabang hoi, na don vai le, na hat jing diu hi ti chu kan sei thei in tin, atui mong mong hi, ginchat sang in, atui jo hi ti chu kan sei thei in tin, ka sei ma bang a chu, khatvei bon in review in pe tha ka tin. Chi hi le paratha hi ka sei ma bang a chu atui in, al du ho ding a vang tui mong mong ahi, ti chu kan sei thei in tin na. Aban le chi hi chicken chow hi ahi le, a chow jong a fresh in, aban le ka sei ma bang a chu seafood type lang a chi na. Anam hi amui hin hening in a chow du mi ding a chu 100% na du tei tei diu hi chi chu. In jon vin lang aban le chi thukpa kiti hi, koi tabang malcha ne thei lou, sung hat lou ho a ding a hi kisem tabang a ka gel in na. Hung neo vin lang, dam thei nan, na nop vai le, cho tabang cho hi, chi ne leo chun. Adih dia chu, cho ne hi vin ka ti nai pon na. A cho anga hoi su kei na hi hung le, a sung hat lou ho, lang pi deu a, ki vian na ding a, chi sung dam thei nen ka gel in kei hung ka sung hat lou hi ni e chun. Chi kan, ka ga ni ai le light ka san na. Thiang ka sai na ti a chu imacha ki mix lou hi le kilom in na, hitai kihon jeng ahi in thukpa hi atui mong mong ka san. Ati chun, chi strawberry, ka sei tan na bon in sopi le na mun ti nam jo si, ya lai a mun hi khat New Bazar bus parking kom ahi in na. A chon na jong a sot nai po in ka sei ma bang a lai a menu Tete Hotel cum Fast Food a kiti in, hilai ho hi drinks lang na dei jong le drinks lang um in, fried rice na dei jong le fried rice um in, rice noodle na ti jong bon in um in ban le shake lang na ti le um, thukpa, paratha, abon a kim so ke hin na chi ga veu vin lang man tam lou hi, eiho middle class family ho ding a kisem in tin lai ti vin koimacha, ani jo lou behseh um lou diu ka tahsan in na. Mun dang a 1000, 2000 tui mo tah tah na ka paisa ngou vin hilai a. Eiho a ding a kisem thil dam thei na le ngailutna jal a kisem hi, ka YouTube member family ho jo sin, ana mu kha chan in ga jon vin lang, atui mong mong e, na dei aman jat hong he bon um so kei ta in, na dei dei u ga ki order vin lang, dei chau a khong hai u, dei chau khong mai lou le, dei da ba chan di. O, dei lang hi, dei a bo khong ahi na, only 5 PM chan khong ahi in, jingkah lam da ba na hon u. Ok, jingkah lang hi pung 8 a pat a pung 5 chan ti tau tin na. Ai, hilai lang pia chu koi tabang gil gil behseh a, asum nei hing lou, ei lou le. Restaurant jon nom lou, jon thei lou, asum nei hing lou, pocket money suai le. Cheng 5, cheng 10 le 50, 100 to um ho ding ahi. Hoi ka sa in, lai Tete Hotel cum Fast Food, bus parking kom mai ta ahi ing in cha chun, ga chi leu chun, ei tabang ni a thei hi na ka mu diu ahi, chan chu kan sei thei in tin ka kipah e le, chan chu tan te.